Bolivia TV uñtaniri, munata marka markachirinaka, Identidades wakichäwi sariri jila kullakanaka, municipio de Achacachi, provincia Omasuyos tuqinaw jikxatastan, aksa tuqinwa competencia ciclística Ponchos Rojos, la ruta del lago, jach'a atipt'asiwixa atipasiskaraki. Aka tuqinwa niya 500 ciclistas atipt'asirinakawa uñacht'ayasipkisa uña kunaymani, akhama jaltäwinaka, jupanakaxa akhama turismo tuq uñacht'añatakisa ch'amanchapxarakiwa. Ciclistas tuqinakanwa jupanakaxa kunaymani markanakatwa purt'anipxatayna, akhama chikancht'asiñataki aka jach'a atipt'asiwina. Niyaw sawaytan, anqaxa markanakatsa, Bolivia markatsa, jupanakaxa aka atipt'asiwinxa chikanchasipxarakiwa. Ukhamax uñjapxañäni, jupanakampi chikt'ata. Por este evento tan importante que hoy día se ha llevado lo que es carrera de ciclismo de los Ponchos Rojos por la orilla del lago Titicaca, en lo cual hemos tenido hoy día la participación, una sorpresa para nosotros, para los achacacheños, para la provincia de Omasuyos, 650 competidores. Y también han participado los hermanos Ponchos Rojos con su bicicleta Hércules y Raleigh. Nosotros como municipio de Achacachi, que tenemos 87 mil habitantes, estamos muy agradecidos, jóvenes, todos los que habitamos el municipio y toda la provincia de Omasuyos. Por primera vez esta actividad se está desarrollando aquí en Achacachi. Claro, antes había de Radio Fides, que llevaba nuestro hermano, que es el padre Eduardo Pérez, y después nunca más se llevó. Pero sin embargo, hoy día estamos sorprendidos con esta actividad muy importante que hemos coordinado con los autores, con diferentes auspiciadores, y también aquí se ha sumado el cuartel, la policía, el hospital, centro de salud, toda la población, ¿no? Entonces, en lo cual el recorrido ha sido más de 100 kilómetros, empezando de Achacachi, Huarina, Huatajata, Chua Cocani, Janco Amaya, Santiago de Huata, Ajllata y el retorno a la llegada a Achacachi. Bueno, alcalde, ¿en cuántas categorías están participando? ¿Desde dónde han llegado para ser partícipe de esta actividad tan importante? Bueno, la partida ha sido desde Achacachi, desde el lugar histórico Jalachaca, y ahora la llegada aquí, Unidad Educativa Simón Bolívar y al frente, que es el Cementerio General del pueblo de Achacachi. En lo cual hay auspiciadores que han clasificado por diferentes categorías. Y me sorprende, personas de edad de 70 años, de 60 años que han participado. Y también hay otra categoría por juventud y bastante, ¿no? Han corrido, ahora solamente ya están llegando, ya están retornando. Nosotros vamos a acompañar en la premiación correspondiente a los competidores. Provincia Omasuyos, municipio de Achacachi tuqinwa jikxatastan, aksa tuqinwa aka competencia ciclística atipt'asiwixa jichhüruxa utjaraki, aka tuqitwa aruskipt'añäni, aka atipt'asiwinxa Ponchos Rojos jilatanakawa atipt'asiwayapxaraki. Ukhamax jank'i arunt'asiñäni jupanakampi, jilataki kamis kunjamakisa aka atipt'asiwix utjawayi, Bolivia TV, Identidades wakichäwitaki arst'añäni. Walikiwa jilata periodista, ¿no? Purt'aniwaptax aka Achacachi markaruxa, ¿no? Jichhürux wali askiwa nanakataki para Ponchos Rojos. Jumanakarux walpuna jallallt'awapsma, agradect'awapsma aka ciclismos, ¿no ve? Purt'aniptawa aka Tarija, yaqha departamentonakata, ukata jupanakaru wal jallallawaytxa. Ukhamarakiw nanakaxa fortalecipxituwa aka nanakan manq'axanaka. Kunatim akupitumpi, qañawa, ukanak manq'asip nanakax, ukampiw nanakax anchhita ch'amanchata sarxasipxta nayraqataru. Jilata, niya qawqha phaxsinakasa, qawqha urunakasa jumaxa akham atipt'asiñataki wakt'ayasiwayta, wakichasiwayta, uka tuqix utjawayta. Ukaxa nanakan utjawayiw aka kunawsatim Día del Padre, uka taypinakanxa mä wakicht'äw utjäna aka municipio de Achacachi, ukan nanakax atipt'awayapxta, ukat nanakaxa mä juk'ita surjawayapxta, ukat jichhürkamaxa aka taypiru participasipkakta jilata. Aruskipt'akipuniñäni competidores atipt'asirinakampi, aksa tuqin jikxatasirakiwa yaqha jilata. Kunjamakisa aka atipt'asiwix utjawayi, arst'añäni Bolivia TV tuqitaki. Walikiwa hermano periodista, nanakaxa wali k'uchisitaw anchhit jikxatasipta, jichhüru ukhama mayampi apasiwayi, aka nanakax participawayapta kimsïri kuti, ¿no? Kimsa mara akampi participawayapta, pasir Día del Padre kun participt'atarakiwa. Ukat nanakax wali k'uchisi jikxatasiwayapta aka municipio Achacachi uksana, y nanakax munawta juk'ampi nayrar sarantañapa, ¿no? Ukatwa nanakasa akham practicapxäwa, ukat mä akham grande akham profesionalanakarusa akham apoyataspa. Nanakatax wali k'uchis jikxatasipta aka uruna, municipio Achacachina, y nada más. Ponchos Rojos, uka tuqitax kamsawayasmasa sullkanakaru, wayna tawaqunakaru, jupanakaxaya jutiri atipt'asiwinakansa chikancht'asipxarakchini. Y nax ch'amañcht'awayiristwa, utjiwa akan mayor valor que pasaski ciclismo, jisk'a wawitanaka, ¿no? Ukanakar nax apoyt'iristwa, jupanakax janiti purirkaspa akham nuestro municipio Achacachina, jichhür uñjawaytwa, wali waljani, ¿no? Uñjawaytwa, ukata jupanakaru nax ch'amañcht'awayiristwa, wawitanak, waynuchunakaru, tawaqitanakaru ch'amañcht'awayta, jichhaw jupanakax desarrollaski, ukatwa nax ukampa, uka arujampiw nax jupanakaru yanapt'awayirista, hermano periodista. Ayo, ukhamax aruskipt'akipuniñäni atipt'asirinakampi, jupanakampiw aruskipt'ataski municipio de Achacachi markana, Ponchos Rojos jupanakawa aka atipt'asiwinxa chikanchasiwayapxaraki. Jilata, ¿kamsawayasmasa markachirinakaru aka urunkasina? Jilata periodista, buenos días, walikiwa, nanakaxa wali kusisitawa jikxatasipta aka municipio de Achacachi, uksa tuqina representawayaptwa, 10 t'ijtirinaka aka ciclismo tuqina, nanakax profesionalanakampi ukhama participt'awayapta, nanakataki wali askiwa, nayax jallallt'awaytwa honorable alcalde Constancio Gutiérrez Catacora, juparu, entonces, akaxa jan primera vez saspati, akxarunsa waynanakax utjaski, ukanakax participapxaspa sanamente, nayaxa ukham sasaw sist'awayirista, jilata periodista. Muchas gracias, hermano periodista. Jilata, anqaxa markanakatsa aka atipt'asiniwinxa chikanchasiwayapxiw, jupanakarusa jawillt'añaxa wakisarakiw. Chiqasa ukhamawa, anqaxa markanakat purt'anipxpach yaqhipanakax, yaqhipanakax yaqha departamentos uksanakat purt'anipxi, nayaxa jallallt'awayta, ukanakampi nanakax t'ijt'awayapta, wali suma nanakax kusisita jikxatasipta, hermano periodista. Vamos a seguir conversando. Aruskipt'akipuniñäniwa, warminakatsa aka atipt'asiwinxa chikanchasiwayapxarakiwa. Tuqinwa jikxata kullakampi jikxatasiraktan, jupawa warmi tuqitxa arst'arakiri. Kunjamaki, kullakita, ¿sutimaxa kuna sutiri? Lincel. Kullaka, ¿kunjamakisa aka atipt'asiwix utjawayi? ¿Jumaxa niya qawqha phaxsirakasa aka chikanchasiñataki wakt'ayasiwayta? Wakt'ayasiwayta, ya. Wasayputaki tarde tuqiru sarasas. Naya practicawayta. Ajá. ¿Kamsawayasmasa sullka tawaqunakaru, jupanakaxa jutiri atipt'asiwinakana chikanchasipxañanakapata? Maya, jutasipkakispan, más fuerza, alcaldesa utjayaspan, ¿no ve? Nanakatak aka mä fiestjam ukhama, ¿no ve? Más cholitanakas sarapxarakispa, nayjama. ¿Cómo está? Maranakasa aka ciclo, bicicleta apnaqtax jumaxa, kunatixa jumanakaxa aka, kuntix alt'asiwayapta, ukampi atipt'awayapta. Ajá, no, nayaxa jisk'itatpach, ak wawitatpach apnaqasiyat, ukhatpacha. Ajá, es que 2, 4 años, 5, ukhat misiltat sarnaqxa, así chakam. Ajá. Ukhamatwa municipio de Achacachi, provincia Omasuyos markanxa, aka competencia ciclística atipt'asiwixa utjawiraki. El municipio de Achacachi, vamos a hablar, vamos a conversar con el campeón de ciclista en este municipio que se ha desarrollado esta jornada. Hermano, ¿cómo se siente ganar esta competencia en el municipio de Achacachi? Muy, muy feliz por estar aquí presente en Achacachi. La segunda vez que hago esta competencia, ruta muy, muy bonita, muy exigente, la altura sobre todo que siempre nos cuesta a nosotros. Yo soy chapaco, tarijeño, José Manuel Aramayo, conocido como Pinturita, y bueno, de los mejores exponentes del ciclismo nacional de ruta, y bueno, feliz de estar aquí presente representando a mi equipo también, Swift Carbon de Brasil. ¿Cuántos años llevas participando, hermano, en esta clase de competencia? Uy, no, yo desde niño que vengo en el ciclismo, desde los 5 años prácticamente campeón nacional, como desde mis 15 años que empecé a salir al extranjero, y tengo logros a nivel internacional, así que más o menos desde mis 15 años es que tomo esto en serio. ¿Qué le pareció Achacachi? ¿Qué le dice a su gente? El lugar, una belleza, me encantan sus paisajes, sobre todo es lo que más me gusta, los paisajes. La gente me recibe muy bien antes de partir, después de la partida, la gente me agradece, me conoce ya bastante, se sacan fotos, así que muy agradecido con todo Achacachi.